Kiapa durian kita nih, Pek? Tahu. Kada dilihati. Musim nih, maka banyak urang kambangnya aja. Dikit dah buahnya. Kada dilihati. Entah ai, ulun lem pakai lem Alteco pulang. Ulun gugur tu naik ke puncak situ. Kau gin yang naik. Bah, buah tunggangan tu pai. Orang bila kaya nih orang tu lakasi. Ayo orang kan belum besusuruh kayak itu tuh. Ih, jangan. Jadi tahu. Durian ya. Jangan tahu minta sangu aja. Begini ini sih dia. Ya sebenarnya. Tik nangka ya, tik Stella aja. Ah, aku lihat nangka labat banar situ, ada sing diputik-putiki. Iya, dulu maka beh. Beh, ada sawat bau babung anu. Kalau apa? Kau terlihat, terlihat nangka anu nih. Ya. Habis dah. Masih apa jurang yang halus tuh? Sudah di pantel, pantel. Sama mantel. Sudah dipikirakan dah. Di rumput orang. Wah, ini sampai beburukan aku lihat. Iya. Kayak diputik. Kayak langsat tuh aku lihat, bekambangan dah dijagai orang tuh. Jangan ditinggalakan belalah. Beluman masih. Karena diambil orang, salah orang ya, orang mengambil bedulu. Kada dijagai. Belahan pondoknya bisa. Iya. Kabun orang nangka, kabun langsat. Nangka tu dah harus ditunggui. Iya. Kayak durian. Kayak durian aja sampai gugur. Iya, tuh, Pak. Gugur biasanya bila masak tuh gugur nangka. Ya, itu tandanya. Petai tuh. Petai. Bila petai itu harus tunggui itu. Nah, tahu kan petai, kayak petai lawan hirang loh. Nah, nangka tuh hirang juga. Ini ada gugur. Lunaknya petai itu di dalam kayak anu tuh nah. Halus lah bijinya. Iya. Ini warna kayak oren-orenan. Petai anu apa? Pak. Itu apa yang halus tuh? Kata Resina. Pastoro. Lain. Apa ngarannya anu. Ada menyambat? Orang menyambat tuh orang bahari itu memadahkannya. Pondoknya tuh sehektar-hektar gitu lah. Di ujung hilat nah kadangnya zaman petai musang king. Nah, Nah, ya. Itu kan anu itu. Perkawinan silang. Ya, antara perkawinan durian silang. Dengan anu, petai. Makanya lunaknya tabal lah. Nah, ya. Petainya belunak. Iya. Iya. Oren lah anuannya. Kalau durian kan kuning. Kayak tempakin dalam. Nah, masaknya. Iya, benar. Nah, iya. Tempakin dah. Itu bila hirang loh. Sepupuannya. Dalamnya kayak tuh. Tempakin dah lunaknya tuh. Tempakin lah. Iya. Amun sampai tetamu hijau tuh berarti bijinya dah. Yang lunaknya ini diambil. Ini masih ada nang hubungan kekeluargaan dengan nang buah-buahan kayak gitu. Tarap, nah, gitu. Nah, itu tarap, iya bujur tuh dah. Itu menaiknya kan baragap. Enggak, ayo lah kalau bergerak mah udah bau gugur ke bawah. Pintar aja. Kayak terus kuat udah. Ada seorang dipadahi lagi tuh. Nah. Nah, kayak kapok harus ditunggui juga. Iya. Makanya dinaiki kah, Dinaiki. Iya. Musim durian, musim durian ditunggui. Musim nangka. Wadak nih musim-musimannya wadak nih. Harus ditunggui. Nah, tuh wadak tuh badingsanak tuh. Lawan anu, lawan nangka. Percaya itu bandingakan. Ada cucuk. Daun. Orangnya itu. Daunnya ini sama. Angkat wadak di orang. Nah, ya, singkatannya tempedak biar. Tempedak. Nah, Dan bedak lah. Lain gue, itu sudah dulu orang dulu anu, daunnya tuh pupur. Iya, tumbuk langsung orang. Kulit-kulitnya kalau dimakan. Wah, biji-bijinya. Nah, Bila puncak. Jarang lah. Iya. Iya. Nah, jadi anak nyaman anu tuh disanga aja bijian tuh. Ya langsung. Tapi harus kawahnya nang kawah nang orang maulah gula gitu. Nah. Ya. Rintingnya. Nah, gitu. Anu, ngawahan. Pengolahan. Nah, kan ganal nang kayak wadah kardus Aqua nih.